Melaw sa ku nisulitan namu han, tatenga' tu sa kaku la. Nay cuwa lecuhan sa i, kaku nay Cupu' lecuhan. Yu mahida henay, yu wawa henay, nay Cupu' lecuhan sa, namahica kiya malimad tayni i Sakul, nay Cupu' hansa. Yu adidi' henay maliyuh kaku sa matin sa, alaw tayni i Sakul. U nikaudip yu mahida henay, ahican naca yu mahida henay, awica kakanen. Tanubili sanamin, tumian maudip. Melaw han yu mahida henay, tanubasal sanamin yu mahida henay. Nayi' kakanen, simanta han ku tubah atu kubkub yu mahida henay. Hayda ku nikaudip mahida henay, awica sapicudad, sademiad papikan tu katalan. Tumian maudip ayda, mikilim tu kakulian hansa malimad, alaw balaki, makatukuh ayda sa, malimad tacuwa, ku awica tu mueneng, cay kataneng ku aenengan itini i Sakul kiyami. Alaw mabulaw tatacuwa tu mueneng hani pikadabu han tuway. Kai sa taw misamsam tu wawa nu taw. Sakamu tu nu adidi'ay nikaudip itini. Yu wawa henay sa, yu wawa henay sa ku nikaudip naayaw, sademiad miubi tu cukana ni asam puli kata. Miubi tu liyanbu mahini, pibantangan nu micudaday, awica sakaudip. Mahini ya kayabes nikedikedit tanam mini han cay, lumeni' sa kiya nikeditan, cay henay kaduhem, duhemen haw, cay mahida henay. Anu cay kaw kayabes sa u liyanbu sa, ayda pibantangan atu lingking, mamin ku mahini ayda hansa. 9-ay, 10-ay a bulad sa u cukana tuway. Adidi' henay ku heci, masa mapucu' ku heci nu cukana. Yu wawa henay papikan tu katalan, mudadiw i pabaw nu katalan mahida henay. Anu caay tayda sa mililuc i bukelal, mililuc i bukelal. Melaw han ku katalan tanubatil sa, kudukudus sa, kakanen u ba'tu. Nay kulutu kiyami, maacacak kulutu, awica kakanen, u ba'tu. Makudukudus sa nasa han sa, pahutin tu paspasengan nu Taywan. Yu mahida awica sapicudad, caay tu picudad yu mahida henay. Hanayu ku dingki yu mahida yu wawa henay. Hanayu tawya. Hanayu ku dingki ya yu mahida henay, yu wawa henay. Melaw han ku cihek, salumeni' sa ku cihek. Ku cihek. Uli' ku luma', melaw han cinaku, amiya taw hiya, mipawali tu papah nu tebus sapibadahung tu luma'. Cay kataneng ku uli' kiyami nipaluma yu mahida henay. Tebus, papah nu tebus han. Anu cay papah nu tebus sa mikasuy, yada ci Tapawan sa kamu kiyami. Mikasuy sa, awica sakasuy yu mahida henay. Miletek sa kiya kiyami tu Katangka naayaw sa tuya kilang kiyami. I Katangka sa mikilim, palemang cay kasakit kiyami tu kasuy yu mahida henay kiyami. Ala sa anu cay, miala tu kasuy sa. U biledi', u lulang ku maalaay, u kapah mahida kasuy, aci lalabaan nu babalaki. Mikilim tu kapahay, miala tu lalidec, u dakes atu susiziw, kuleteken niyam mahida henay. Kelakela ya, kelakela nu babalaki mahida mikasuy, tabuyu' tayda i Katangka mahida henay. Muawid. Kita tu mahida, miletek paseng. Anu caay sa nipaluma nu Taywan tu paseng. Miiliiluc, mitistis tu iluc tu papah nu paseng sa yu mahida henay. Makatukuh ayda sa tu nu kahulaman, maliyuh misalamal namin ku wawa. Papiiyupen salumeni' sanamin ku pisipisingan namin. Maliyuh misalamal wawa nu kahulaman. Maliyuh misalamal wawa nu kahulaman ayda. Sa kita yu wawa henay hatiniay cay pinuneng, anu cay piubi tu tebus hansa miubi tu hiya kubkub nipaluma nu Taywan atu tubah, tuduhen i bukelal. Tuduh i bukelal. Anu caay u tebus han sipasiket i hiya, ilad katalan i pabaw ku tebus, ku katalan mucule, cay kamelaw nu Taywan. Keleng keleng han tu tusu, i likutay sipasiket. Anu mumuku mamelaw nu Taywan kiyami ci lalaba i. Mahini sa, anu caay sa, ya sa mibihekac. Mibihekac tu pulu', bihekac yadah yu mahida henay. Sisabetil henay ku wawa yu mahida papikan katalan. Mibetil tu ayam. Mibetil tu ayam yu mahida henay. Melaw han ku alubu ba'tu tu namin ku alubu, pibetil tu ayam. Anu awica mamelaway sa wida ku betilan yu mahida wawa henay. Sa naayaway sa, sabetil hansa misanga' tu culen. Misanga' tu culen yu wawa henay. Icanan han ya kilangan ku sapisanga'? Nu lalidec. Lalidec kapah tu. U canan i luma'. Aylulu. Aylulu a kilangan namasan kapah kunu aylulu ka bangsis kiyami. Masamulmul sa ku hiya, ku kilang, aylulu siheci. Hicahan kiya, hicahan nu Hulam kita? Aylulu sa kami sakilkil. Aylulu. Aylulu a kilangan kuydaan. Masamulmul kiyami siheci ya ki aylulu ya. Anu cay sa u dakes, dakes sa. Lalabaen ta nu Taywan, paluma kapah kasuy kami ku dakes. Tima. Malengat ku dakes. Mapela. Aylulu sakapahay. Mapela ku dakes. Anu sabetil sa u datay. Datay ha. Sabetil datay. 七里香 han nu Hulam ku datay. Datay sa. 七里香 han nu Hulam. Ya, hiya tu ku misanga' tu pacing kiyami. U sanga'an tu pacing san istimi. Nihian tu kuya nanaman Taluku atu Bunung u namudem kuyda san paceba taku saku. Pana'. Ya pana'. Kya nu hica a kilangan? Cay. Sapisanga' tu pana', ya kilang. U tatengaay haw, sapisanga' saan sa. Ya lalidec. Cay ka lalidec. U nuheni misanga' sa, u hiya tungawan. Tungawan. U tungawan. U sakapahay. Tungawan. U kiyami tungawan kiyami. Tungawan asaw, tungawan. Tungawan ya auk. Auk, tungawan tatengaay. Tungawan. U nipalemang sa musakamu wala kapah. Cay kataneng ma. U, cay kataneng kahiniyan tu sapi. Cay kataneng ku likaku ma. Satu. Tungawan kapahay matukung ma. Na tuduh sananay sa mikilim. Naw cima tu ku mikilim hakiya takuwan, sawa takuwan. Idaw tungawan namu eyda, tengtengen han nay kami buya. Aw matengteng ku tungawan. Sapacakay ku tungawan ha. Anu hatini katabaki, a katalakawan ha. Aw matengteng. Sanga' nu taw tu hiya tu balunga sa u kanay. Tima. Tungawan ya auk. Auk saku tu tungawan ha. U tabaki u tangah atu hiya teban, yu mahidahenay. Cay kaw tatengtengen ku tungawan, siyang atu hiya. Yu mahidahenay, ida sa pala ku wawa amakaala. Wami babalaki cay tu pakaala, aw wawa tu. Papi teken tu auk cay pakaala ku masakapahay, aw babalaki tu miala. Mahida sapilisin mikilim tu auk nu Pangcah haw, u babalaki ku makatepaay. Ku masakapahay, mala misudikud, pakaala haw. Pakaala kuydaan. Sa hanya sademiad hiya pacakay tu epuc, tatacuwa mikuli yu mahidahenay. Icuwa sayaway kisu pacakay tu epuc? Mikilim tu taysi taysi mikuli, palipilian tawki, 一個月30塊 sa i takuwan wawahenay. Wa taneng. Ku nu ayaw kami a hatida ku hatida, ini ya nu tanu lipida nu ayaw. 30塊. 30塊 ku lipida. Lingaling sa kita, yu mahida i wawahenay. Tumian malahitay, mitay ku tata simingkiw na malahitay. Paculil tu waca tu hiya. Naycuwa muala tu mingkiw kisu? Nayhitay kaku ma. Matineng paculil han naku, sakay kaku ma mahka micumud i hitay sa. 我要花蓮的傳令兵 sa i takuwan kiya hiya. Naycuwa kisu malahitay han? 台南。 台南 kisu malahitay? Ay. Pina a mihca? 2年, tusa a mihca. Tak sa, nay 訓練中心 sa mamin sa, tayda tu i 部隊, sa sa kya 營長, 我要花蓮的傳令兵 sa ma, papitu kami ma. Sikingen sa, kapah tu sikingen sa. Ci 老王 mala 傳令兵 ma. Mala 傳令兵 kaku nu hiya nu 營長. 傳令兵 sa. Matineng kisu paculil, takuwan. Cima ku numi matinengay, tayni malahitay alaan ku mingkiw bula. Day ka i luma' Kalingku han ma. Paculil aca tu cili sa i takuwan ma. Kya 營長 niyam ma, hang, pinanam sa ta, hang sa. Kasepat a bulad, sepat a lalipayan kataluma' tu ya takuwan, hang han naku ma. Ma tusa a bulad, tusa a bulad taluma'. Cacay a bulad kataluma' tu muala ku mingkiw sa. Hang naku sa, tusa naku a bulad ta. Lihalay kami minanam paculil i tawya, tawya masangaliwngiw ku tawki aku takuwan. Cacay a bulad kataluma' sa i takuwan. Yadah ku lahud isu sa, anucay kakapah ku nipacan, batelan nu taw i. Cayhen pakaala tu hiyakting. Tu 100分 sa, palemang sa tu pinsa kakay, ana kya tawki aku ma. Matineng musakamu sa i takuwan kya 營長 niyam ma. Cikatenes na tu aca kya 營長 sa. Nay itida sa, mahida sa, paculil sa tu nu 指揮官 i hitay. 上校 kiya 指揮官 ma. Sa sa, tatusa i 總統府 kami tatusa. 總統府, 11個 kapihiya 總統府 ma. Paculil tu tawki aku. Misamawmaw kya tawki aku takuwan. Puwakamcing tu aku sa i takuwan, 19歲 kiya wawa nida kiyami. 21歲 kaku. I tawya? O, cima ku tawki isu i tawya? Matenhe. Tu cima kya tawki isu i tawya? Ci Matenhe. Matenhe. Wawa ni hiya maan. Sa sa, taluma' namalahitay. Ku tayni i luma' niyam mukilim ci amaan, ci ama aku, amisingang aca ku sa i takuwan bula, han naku amisingang aca. Cay pisingang kisu haw? Ya kami sa, cay kaedem ku mihca sa, papisingang aca, kapas su sakan. Ya, amana pacici. Misingang sa akay, cay ka, cay piakay, cay ka paculil tu. Sa sa, laliw han tu way ma. Sa taluma', tayda i 電信局 mikuli, milinzi i 電信局 ma. Haw, namikuli kisu? 電信局 haw. 差不多 makaala tu hiya, 1年 kiya, cacay a mihcaan ya. Laliwan naku ma, lalabaen aca kaku ni maydang ma, kataluma' saw sa i takuwan ci maydang. Mahica saw kem. Pikuli aca cacay a lalipayan, amaala ku hanin kaku nu hiya. 獎金 sa i takuwan, taluma' aca kaku tu 半年, tusa a lalipayan ma. O, hang haw, i tawya haw. I tawya namicuwa kisu mahiya, ma中毒ay? Yu wawah, nay 不是港口啊，在港口。 Nay 港務局. Yu wawahenay kuy namikuli. Nacay picudad kay mikuli itida. Namipingki tu balunga. Cay katahekal, hatini ku sakatahekal, i labu kami. Pacilalan sa sa, u duku amin kuya cay katahekal ma. Kalung sa tida mabi ya. Mabi ha. Patulu kami ma. I tawya ha. Tengteng han tu patayda ci Katisingan 生生醫院 kami. Ci Katisingan, 柯丁選的醫院 ma, Katisingan. Ya namipingki kuydaan ma, ya. Cay henay kalahitay i tawya. 15、16歲 kiya itida. 國民小學沒畢業, mikuli tu aca, saka u cin babalaki kiyami. Sa wawahenay, ane mihca sa. Sa mamin sa taluma' namalahitay sa, tay 電信局, 還沒電信 sa. Sa 1年多 kaku i 電信局, laliwan naku kiyami. Ya sapilaliw aku sa namakay i tatayna. Asa saya sang kumat kina tatayna, mamita saya ku butul sa i takuwan. Laliw han tu way. Laliw han tu way.